Itech monemilis, Telis, nikan ipan weyi altepetl Puebla. Pues nehua niknemiliya ke nikan simi etok, simi fiero, simi fiero, panowa, panowa miak, miak kokolis, simi mokohkokowah n tokniwan, wan amo wel tinemi ok kualtzin, tinemi, pero timowi, timowi, tikualani, titayokoya. Keyeh, porque n tokniwan amo tanemiliyah ok kuali. Simi momihmiktiyah, kinishtekih, kinishpolowah, simi onkak miak, miak tayokoyalis nin altepet Puebla. Ton de nikan mitsyolpaktiya, Telis? De nikan neshyolpaktiya ke onkak tekit. Kuali, kuali tetashtawiah. Onkak tomin, onkak tomin, onkak miak, miak tapahtihkeh, onkak pahti, onkak kan se yas se pashalotiw, onkak miak tiopan, miak tiopan, nikuelita, simi nikuelita ke nikan onkak takual de tikuah n timasewalmeh, amo kelkawah n totayekankalwan, kikuah n chil, nemol, tashkal, wan neshpaktiya, onkak miak, ya no sé. Tasohkamati, Telis. Se tahtanilis wan timatami. Telis, ton ten sa mostla tikchiwas ashtopa, ashto ipan moaltepetl? Mosta de nias noaltepet Wawashtla, niehkos nochan, niehkos nochan, mochan, niktahpalos nopawan, nokniwan, wan nias tiopan. Ompa ilwiti in xantohtzin San Miguel Arcángel, weyi, weyi ilwit. Ashkan wan mosta. Tlasohkamati, Telis. Amo teyi.